ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓓꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ I eat. ꓥꓪ ꓜꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴˍ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ I do. ꓥꓪ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓪꓸ ꓢꓲ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓜꓽˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓪꓸ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓜꓽˍ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓜꓽˍ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙ ꓫꓱꓽˍ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ I eat food. ꓥꓪ ꓜꓽ ꓜꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I eat food. ꓥꓪ ꓜꓽ ꓜꓽˍ ꓡꓳ꓿ I do work. ꓥꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I do work. ꓥꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ I walk slowly. ꓥꓪ ꓮꓽ ꓜ ꓜ ꓙ ꓫꓱꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ slowly ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓜ ꓜ꓿ I walk slowly. ꓥꓪ ꓮꓽ ꓜ ꓜ ꓙ ꓫꓱꓽˍ ꓡꓳ꓿ I speak softly. ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓴ ꓤ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I speak softly. ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓴꓽ ꓠꓴ ꓤ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ I help always. ꓥꓪ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡꓳ꓿ I help always ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ I need you. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I need you. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ I need you. ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ I want this. ꓕꓱ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I want this. ꓕꓱ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ I buy a book. ꓥꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓪꓴꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓽˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽˍ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓽˍ ꓤ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓦ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓢꓳꓹ ꓪ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳꓹ ꓪꓽ ꓝꓲ꓿ I buy a book. ꓥꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓪꓴꓽˍ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I love you. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓢꓲ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I smile always. ꓥꓪ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓫꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓐꓽ ꓧꓶ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ I smile always. ꓥꓪ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓫꓱˍ ꓡꓳ꓿ I sleep 8 hours. ꓥꓪ 8 ꓙꓵꓹ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I sleep 8 hours. ꓥꓪ ꓠꓬꓲ 8 ꓙꓵꓹ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ I study daily. ꓥꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓢꓪˍ ꓡꓳ꓿ I study daily. ꓥꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓢꓪˍ ꓡꓳ꓿ I give you. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ I give you. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ I learn English. ꓥꓪ ꓧꓪꓽ ꓩꓴ ꓢꓴˍ ꓡꓳ꓿ I learn English. ꓥꓪ ꓧꓪꓽ ꓩꓴ ꓢꓴˍ ꓡꓳ꓿ I teach them. ꓥꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓔ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓡꓳ꓿ I teach them. ꓥꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I drink tea. ꓥꓪ ꓡꓽ ꓚ ꓓꓳˍ ꓡꓳ꓿ I drink tea. ꓥꓪ ꓡꓽ ꓚ ꓓꓳˍ ꓡꓳ꓿ I sing song always. ꓥꓪ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓴ ꓖꓴˍ ꓡꓳ꓿ I sing song always. ꓥꓪ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓴ ꓖꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ I sing always ꓖꓴ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ I play football. ꓥꓪ ꓐꓲ ꓡꓳꓸ ꓡꓴ ꓖꓴˍ ꓡꓳ꓿ I play football. ꓥꓪ ꓐꓲ ꓡꓳꓸ ꓡꓴ ꓖꓴˍ ꓡꓳ꓿ I encourage you. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ I encourage you. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ I trust you. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I trust you. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ I believe in him. ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓙꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I believe in him. ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ I obey them. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓡꓳ꓿ I obey them. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓡꓳ꓿ I can do. ꓥꓪ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ I can do. ꓥꓪ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ I cry sometime. ꓥꓪ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓥꓪˍ ꓡꓳ꓿ I cry sometime. ꓥꓪ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓥꓪˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓚ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ I try always. ꓥꓪ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓜꓻ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ I try always. ꓥꓪ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓜꓻ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ I go to church. ꓥꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I go to church. ꓥꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ I make tea. ꓥꓪ ꓡꓽ ꓚ ꓚ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓡꓽ ꓚ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓡꓳ꓾ ꓡꓽ ꓚ ꓚ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I make tea. I meet you. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓜꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓡꓳ꓿ I meet you. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓜꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓚ ꓢꓴ ꓓꓵ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓙꓰ ꓢ ꓢ ꓔ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ꓾ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓧꓪꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓐ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓯ꓾ I work daily. ꓥꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ I work daily. ꓥꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ I read book. ꓥꓪ ꓕꓳ ꓵˍ ꓡꓳ꓿ I read book. ꓥꓪ ꓕꓳ ꓵˍ ꓡꓳ꓿ I write a book. ꓥꓪ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓐꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I write a book. ꓥꓪ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓐꓳˍ ꓡꓳ꓿ I accept you. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓘꓴꓻ ꓣꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓘꓴꓻ ꓣꓴˍ ꓡꓳ꓿ I know them. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓷꓸ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I know them. I use it. ꓖꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓣꓱꓽˍ ꓡꓳ꓿ I use it. ꓖꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓣꓱꓽˍ ꓡꓳ꓿ I cook food. ꓥꓪ ꓜꓽ ꓚ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I cook food. ꓥꓪ ꓜꓽ ꓚ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓻ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓶˍ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ꓾ I fight them. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓘꓪ ꓡꓳ꓿ I fight them. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓘꓪ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶˍ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ꓾ I share this post. ꓕꓲ ꓟ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿